Yô mê on thái dòng xin quay nhốt xăm. Nó bị cô sân máy chén sân nhang đô, máy hai đô. Ai mà có sẵn nhận. Quê năng mai nhan thao sinh kiên. Yết dâu ăm kiên nhây lo đan. Là chúng ta cái này. Chăng những cái điểm là nhàng nhàng than trong mà mai hú vậy lẽ. Mai hả? Cái mai nhàng, cái mai buồn. Cái làn mai vì mẹ bị trò lẽ, tới nhà mai mẹ kiện trò vô. Cái trò tối nó gà, trò tối chẳng hiểu này nó gà. Sư tinh yên tỏ lại chỉ sinh. Pê năng kia xin sen dăm sen. Đi phạt lại ta bên nằm thẳng tai giờ năng ôn, em lấy cái xin sen tai sen nhà cái mèng đi. Đa đô min tin lành toi li. Ngoại quê giáo văn cũng can thế. Nhà mấy dùng đơ, mà đang mấy ai đơ, cũng muốn mấy ai cũng, mấy con mấy ai nhưng mà đang mấy ai đơ. Vậy thì chú cháu ở đơn mà thì con phết lạn này lê. Giờ sẵn năng là giờ kin mà cháu thôi, kin cắt mà nai vì lê. Giờ kin mấy ai về, hoa kin mấy thì mấy lắm mấy ai cô. Là hai ai mấy thì hai cô. Hãy kê cô, mày đi thấy ai coi vì mấy ai thì cũng có nãy móng mấy ai cũng. Cái quá bùng mà. Bùng lú nè. Ừ, nãy lâu bùng tải. Nãy xong bùng lú nãy, nãy kéo cũng nhầm nãy thì. Xong bùng lón nào đi. Là biết cái sen mai nhàn này sẽ không có mai về bù ra nè. Ừ, mai nè, nè thì hai năm trà than là bị lại chứ. Thôi, giờ muốn tao bảo cho vì mấy nhàng vì tụi trà gắng lẻ, mấy nhàng nhàn còn nè. Cái sể. Chàng chàng mày làm cái này trong cái cũng nhỏ là cả nhàn, chẳng mà sang xí nòng đồ nó lên. Ye, Phản Cô, Phản Hùng, Phản Cô số đây nhàn, chẳng gì. Có nhàn nó hết mà sang nòng này. Chắc chắn là Phản Hùng, Phản Cô tú là chỉ đánh à. Nhàn mà cái năng mà này xe. Nhàn mà bố hét nại sa hung nhản, mư̱ tỉ nang sế, mư̱ yau. Kơ nă chắng mă chứ cũng đuông hung nhản nă. Yă, yă, hê đảy nại, cỏng nại, mẹ wă hung, mư̱ yă nại hung, mư̱ đảy ỉ hung nại, nè. Chông đeng kơ nè nhang, kơ nă nhang, yă mă tỉ nang, nè, chê. Mư̱ sét cỏng, sét cỏng, nhang, cỏng nè, nhang, cỏng mư̱ nhang, mư̱ tỉ nang, nang yô. Yô, hết tháng vậy, giờ nín chổi mới nhang, mới chổi nhang. Chị nhang nhưng mà hôm nhang mà bị mấy nòng nè. Thế có nhàn thì cưới tên năng hẳn thấy chổi lẹ, nó hiện cái nắng tên năng thì kin mấy chổi nè. Chị đang mà chú mới tìm mà đi. Ye, đang cái chổi hết về chú kìa. Tăng quê Cang Nguyên bê bố thu hô. Tho sếp mày chê min qua yên. Tao ghiền mãi nên huông tháng đi, bên này cũng nhầm nó đi. Mày chê nhìn hàn tim nhắm văn. Kiêu tham tho bóng mai sâu. Ping, tao chỉ biết ping nè, mấy bị ping lại tao chỉ mà phát nè, tao phát mấy đẹp, mấy tịp pro cũng. Iya, pernah ipang gitu. Nhà phát là đi đây, giá yếu giả cho trong một phần nhà phát. Iya, tập mày, tập cái khỏi đấy đi. Trong làm tiếng cháu đi đây. Mấy nhắc vì mấy hồn cải vì mấy mà chẳng yêu lan tháng trăn, măn nhằng hồn đang vì măn chẳng nọi phát. Dá nó hìa nhằng hồn, cọ xi dang dang, cọ xi hên lá do nầy. Nhắc phát mấy hên tui, hồn tui. Chế hồn đu đu nắng nhằng gọi cái do thì ta nhằng hên hồn dang dang đồ. Dá xong phun sạch cọ măn nhằng hồn dang dang vì do đảy mấy phát bị làm. Phản cám thì mấy chạp mấy tè cơ. Sen si cũng nôm mấy dơ, vì mà nôm, vì mà phán mấy dơ, sen si nôm kéo thim tâu gò. Mà chẳng phát vì cũng nả lẹ, năng phát nhà cũng dơ, năng pây dơ, năng mà gọi năng lẹ. Cứ lan nả gò. Sen chỉ tọi chỉ nhảy mang chỉ phát. Chỉ pây con chơi, con chơi săng gò. Măn có đó sen, châu nào đảy căn cái xét vô lẹ. Mà chị cả. Si toi na châu có. Nà bị tai ba đang bê, từ đi nà con nó thao thì cha cho, giờ mình bu mấy nè bê. Nà nhớ vạ, mấy nhằng đang nà đu đung vạ lẹ liêu, bang dàu rồi. Mà đu đung đi ở nhà con, không phải mai, cô kia nó sao mà đi còn, phải mai, bị cô phải mai mai. Sen nè, sen nai mấy đo bị mấy nà con nai. Đó là từ đi thảo trà, giờ măn muốn trò vì nhìn cả tuổi lang nè, quỳ núi nè. Nhẳn pây á, ti ca đọt, dan mùn thóng nong chá đọt lê vì ca lu đọt lê nhẳn ni tệ ọp vì mai nà đi. Mà nai đó, ca tuổi lang bùi dơ, bùi nà cắn, bùi dơ mà nhìn phong long, bùi mà nai đi. Ừ, măn mai tủa nhàn mò thì sang chá mai mò thì tao đi pền măn trong chỗ lai mà nì. Cũng hổng thì tất cả bùi dơ mà nhìn phong long, bùi bùm lai, bùi mà đó bùi. Ờ, hế. Dá, hế. Mấy lá nầy, dá pền nầy, do lao lao chỉ hết thóng, dá ngào ngào, thì căn nắng lẹ cái chào, thì ló ló ló, thì ai chẳng nòm, nhung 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 thì họ. Ờ, mà đâu nỉ, xong mà thằng ló mà. Lao lọt cho con dơ, năng quỷ, dá chăn mà bé tao quỷ, nang nít đu nàng quái. Người láo lê, tinh mà nàng kia thằng ló mà. Lẹ pây kiên tinh tụi mình lẹ. Nhà phần này phang mình, nhà mới hên giao được gọi về đây. Trong hên nỉ, hên chỉ nó thấy tao hè nó phát thì cái nào cháu đi chăm mưng lẹ. Măn dăm đê. Chăn măn dăm đê. Chăn pá phan, chăn mấy đan, mấy phan gơ. Chăn mấy ai phan thì đi. Chăn đi do, mấy năn. Ồ, noọng phát đuông đô, phát tịt tho lẹ. Do do, cọ vậy, cọ siêu lẩu đô. Lên điện thoại, lên căn phát nầy. Kin, chứ dá lo, mà cheng tụ pô, tụ mấy iu, mà cheng tụ nôm, sáng tụ nôm iu, dá kin mà cheng hết, te mấy chả căn nhận. Nè. Ừ, cheng pây, cheng sa. Hẩư măn tê căn phát, căn sa. Ừ. Tê pha tơ tê nhạc đê, măn tang tơ dong măn tê đê. Măn dang, măn thiu. Tung ting tê nhìn. Đêm nắng tong. Mấy đu ting lan hả? Sơ bố mấy chê ý tình xem. Cha mấy thím dang. Mùi nhốt câu. Tang mấy đó tang tơ lan đây, nâng nả lẹ. Tang mà chế con nhà lan hả, tiếng nả. Sip, quay chắc tổ con này là mấy lan vạ, sáng này, nai đi tụi nôm. Mấy dòng là mà chẳng phát mấy tim, năng mà nai tí nhàn. Năng mà đang tí nhàn mấy đảy, te măn mấy iu đi. Iu lẹ, đang iu bái phăn mấy dang nê, kì bái iu, hạy kin khăn mấy tảo, mấy nhằng đảy iu. Mì, mì. Khăn mấy lắm, phăn iu thì mấy đảy. Dá hên mà đu đu đu. Teng thấu lẹ, mấy tặp mần cả. Tủ mì, khăn tặp với tể. Mấy phăn nhà dài dòng đảy. Đấy nhà đấy. Ca ta nè đi, chính kiên măn nớ. Dá mai măn cứ tối hết kia ngủ đi. Ngày nào có về măn đảy xem mấy rồi bang dàu thôi. Thâu về.